Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung kyin dai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa, kabu gara, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni April shata praw 2 ya, laban hpang mali ya shani rai, Jinghpaw shata, Rata, Rumhpang 1 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, kaji 1 kaw na 14 hta na rai nga ai. Shat sha nga ai kaw na, shi rawt nhtawm, shi a ntsa palawng kaba hpe raw kau wu ai. Hka shin hpajat langai mi hpe la nhtawm, shi a nshang e kyit wu ai. Dai hpang, shi jarung hta hka ntsin ru bang nna, sape ni a lagaw hpe kashin ya nhtawm, shi kyit ai hpajat hte katsut ya di wu ai. Shing rai, Simun Petru kaw du yang, dai wa hkap tsun ai gaw, "Madu e, nang wa mi ting, nye a lagaw hpe kashin na n ni?" ngu wu ai. Yesu htan nna shi hpe, "Ngai galaw nga ai lam hpe, ya e, nang n chye timung, hpang de chye na rin dai," ngu wu ai. Petru shi hpe tsun ai gaw, "Nye a lagaw hpe nang galoi mung n kashin lu na ndai," ngu wu ai. Yesu bai htan ai gaw, "Ngai nang hpe n kashin yang gaw, ngai hte rau sali wunli hkam la lu na n rai," ngu wu ai. Shaloi Simun Petru gaw, "Madu e, dai rai yang gaw, nye a lagaw sha n rai, nye a lata hte baw hpe mung kashin ya rit," ngu wu ai. Yesu shi hpe, "Hka shin ngut sai wa gaw, lagaw hta kaga hpa kashin shara n nga sai. Dai wa gaw, hkum ting san seng nga sai, nanhte mung san seng nga masai, rai tim, nanhte yawng wa n rai myit dai," ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, sape ni a lagaw hpe Yesu kashin ya ai lam na la lu ga ai. Ndai Chyum mungga hku nna shagrit shanem ai, ap nawng ai hte tsawra myit ngu ai num nak nga ai lai hpe hkan sa na matu, Madu Yesu a prat hte anhte hpe madun dan nga ai. Anhte myit dum galaw ai, ndai chyoi pra ai laban bat mali ya shani gaw, shagrit shanem ai hte daw jau nga mu, shada da tsawra nga mu, daw jau nga mu, ngu tsun ai gaw, tinang a ntsa hta kaja ai wa, hkuhkau tsawra ai wa, tinang myit kap ai ni a ntsa e chyu sha kaja dan ai, tsawra manu shadan ai, daw jau ai hku n re sha, Yuda zawn sadi n dung ai wa re hpe chye nga tim pyi, Madu Yesu gaw sha ku langai mi kaw sha arau sha nna, shagrit shanem ai hte lagaw kashin ya ai. Shagrit shanem ai salum madu hpe Madu Karai Kasang ra sharawng ai. Daw jau ai ngu ai gaw, Madu Yesu a sharin shaga ai lam hta madung langai re, hkam n kaja ai ni hpe tsi lajang ya ai, bai kawsi nga ai ni hpe jaw sha ai, tara lam ni hpe sharin ya ai. Hpang jahtum e, Madu shi tsawra ai, anhte shinggyim masha ni lawt lu na matu, zingri zingrat hkam nna, asak ap nawng kau ai lam gaw, Madu Yesu a tsaw dik ai, manu dan dik ai magam re. Ya anhte a makau hta kawsi hpang gara ai, bai hkam kaja lam n nga ai, wenyi hte hkumhkrang myit masin kata hta anhte a karum ya na hpe ra kadawn nga ai ni, hti n dang rai nga ai. Dai masha ni hpe Madu Yesu a tsawra myit masin hpe kasi la let, ap nawng daw jau sa nga ga law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw nawku hpung kaw na masat da ya ai, chyoi pra ai laban bat mali ya shani rai nga ai. Dai majaw, dai na de na, Madu Yesu a hpang jahtum daw sha poi, nawku daw jau lamang hta, anhte hpung sha ni yawng, sa du shang lawm na, lit kaba hpe n hprai ai sha sa lawm ga, ngu nna shawng tsun shadum ya dat lu ga ai. Ya matut na, Wa Jau Doctor Joseph Gawlu Yingwa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai lang na ga san ga htai lamang hta, Munggu Jau Ginwang, Hpawng Seng Urawng, Manping mare hta shanu nga ai Jan Monica Lashi Hkawn Num san dat ai lam hta e, si mat wa sai ni a matu akyu hpyi ya ai November praw 2 hte, November shata mi tup masat ya ai gaw, gara kadai san pra ai wa a labau a majaw rai kun da. Mahtai gaw, nawku hpung hku nna si mat wa sai ni a matu akyu hpyi ya ai lailen hpe nawku hpung labau nnan daw kaw nna lang wa masai re. Rai tim, hpung ting hkan sa na matu nhtoi langai mi hpe masat ya ai chyawm gaw, dai ten hta rai n nga ai. Kadai mung kadai tinang a ginra kaw htap htuk ai nhtoi hpe la nna hpyi ya lai wa ma ai. Rai timung, Madu a shaning 998 kaw nna gaw, dai daram hta, France mungdan, Pyintit mungdan i, dai kaw e, Cluny jau ni a jawng na jau kaba, Abbot ngu ai jau kaba, san pra ai Odilo kaw nna hpang wa ai re da. San pra ai ni yawng a poi hpe November 1 ya shani galaw ai re. Dai re ai majaw, de a hpang shani jang, November 2 ya hpe si mat wa sai ni yawng mayawng hpe myit dum akyu hpyi ya ai, grai htap htuk ai, ngu nna masat la ai rai nga ai. November 1 ya shani hta sumsing lamu mungdan de awng padang hte shang wa sai san pra ai ni hpe hkungga shagrau ai zawn, November 2 ya shani hta, ngarai mung kaji hta Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hte naw jasan jaseng, shagup shatsup la hkrum nga ai wenyi ni a matu akyu hpyi karum ya ai gaw, htap htuk ai lam rai nga ai, ngu nna nawku hpung sawn la nna sharin ya masat ya ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Muse jau aseng, Deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw myit dum nga ai, 2026 ning February shata praw 4 ya shani, dinghku de mat wa sai, kanau Yinghtang galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, kagu kamoi ni hte e dum nta masha ni makyin jinghku ni yawng a man e sam nang maka kap ai hte, dinghku kanu majing byin tai wa u ga, bai, na a shi sharawt poi kaw a shawng n lu shang lawm ai rai timung, kanau a ntsa, Wa Karai Kasang laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga ngu, ngai kana shawng du nga ai shara kaw na myit dum akyu hpyi shakram nga ai lam shana dat nga ai. Matut nna Maria Yingmyaw kaw na sha myit dum nga ai, ngai hte rau sha RVA laika ka bang nga ai, Muse jau aseng, Nam Um, Suk Ngai lawk hta shanu nga ai, aning Monica Zinghkang Roi Ji hpe grai yu n-gun lu ai hte, anhte Muse jau aseng kaw na ni, RVA de e laika ka bang ai hta, grai naw gawng kya ai hpe mu lu ai, dai majaw myit n daw ai sha, shakut nga ga ngu, yawng hpe ga saw dat lu nngai, nga nna shana da nga ai. Matut nna, Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shuzet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai Wa a chyeju hpe e shawng nnan e shakawn ai, ya ten, hpyen wa zingri ai hpe hkrum sha nga ai amyu sha ni hpe e Wa Karai Kasang matsan dum la rit, hpyi nem ai law, ya ten hta anhte a kahpu kanau ni rai nga ai, Kawngja mare na nu wa hpunau ni hpe hpyen wa a nbungli bawm jahkrat bun ai a majaw, asak si hkrum mat wa sai ni a wenyi ni hpe e, Wa Karai Kasang matsan dum ai hte e, ja mungdan hta ning ngai nga u ga hte e, hkala hkrum nna, tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga ai nu wa hpunau ni hpe mung, lawan dik ai hku na mai tsai ai shaman chyeju, Wa Karai Kasang jaw ya u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut nna, Bernadette Lazing Htu Ting kaw na sha, ya ten hta, wa jau shara ni, n lu du kawan ai, bumga shara shagu hta shanu nga ai, hpung masha ni yawng, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, tinang a makam masham hpe e, ngang kang ai hte, hkawm sa lu mu ga, yawng a matu akyu hpyi ya nga ai lam, myit dum shakram da nga ai. Brang Kadung jau aseng, Tunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, Lana shara Ninghtawn, Lana Zupja, IDP camp kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawntawng gaw, shawng nnan, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Shinggyim masha ni a myit jasat tsun ai ga gaw, grai hkrak myit masin gaw ri tum, dai zawn re ai myit jasat shinggyim masha ni a myit masin mung, shaning nhtoi galai ai zawn, galai shai sa wa ga, nga nna shadum dat let shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkam madat la nga ai, nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Mary Lu Mai, yu ngwi shapyaw da ai, tsang ra sai, ngu ai, yu ngwi mahkawn hte, shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimpa jau aseng, Munglu shara Ninghtawn, Bagarai mare kaw nga lai wa nna, ya Bangwa ginra Hulu shara hta du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan e Karai a chyeju hpe nachying wa chyeju dum ai, ya ten Miwa Htingshung kaw du taw nga ai, kanau Ruhta Uti Lu Awng, hkum nan hkap madat la lu ga matu hte, kanau Lu Awng galaw hkawm sa ai magam bungli lam yan ni yawng, awng dang masan sa wa lu ga matu, akyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Muse jau aseng, Deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw myit dum nga ai. 2021 ning aten hta ngai hte rau sha, RVA de laika ka bang nna, kumhpa ni hpe rau sha lu la mat wa ai, manang ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, galaw sa ai magam bungli mahkra Karai Kasang shaman chyeju hte awng dang lu mu ga, du nga ai shara kaw nna, myit dum akyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung jau ginwang, San Patrick shara Ninghtawn, Manbing Hkanu ya kaw shanu nga ai, Lucy Hpauyam Hkawn Ra gaw, lai mat wa sai, 2025 ning, December 26 ya shani hta 25 ning Jubili chyeju hpe hkam la lu sai, chyeju madu shara tum ai, grau nna Karai Kasang a magam bungli lam hta kangka sadi dung let, sagu hpung masha ni hpe lam woi, ningshawng law law woi awn sa lu u ga, dum nta masha ni yawng hte, nawku hpung masha ni yawng hpe mung, myit dum nga let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Shatau jau ginwang, Shatau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung, Lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw e nga nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan hkam la lu ai, chyeju mahkra a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten hta nta buga Shatau mare kaw shanu nga ai, chyinghkai nu hte e mayan nau ni, makyin jinghku ni, bai shara shagu hta du taw nga ai Hkristan hpung masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, shanhte a galaw sa nga ai kanbau magam bungli, hpaga yungga lam ni mahkra hta, Karai Wa a chyeju hte e dingman kangka ai hte galaw shakut awng dang hkawm sa lu mu ga, laksan akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing jau aseng Lahtaw Hka Pra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya Mandalay St. John jau ginwang kaw e shanu nga ai, Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai ten, Dingsing jau aseng Lahtaw Hka Pra lawk lahkawng daw kaw shangai nga lai wa nna, ya ten Shatau jau ginwang, Shatau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw nga taw nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, Zaubung jau ginwang, Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili jau ginwang, Dingga Nganawng Pa mare kaw nga ai, Maria Shatau Sengpan, shi du nga ai shara kaw nna, hkap madat n-gun awai la lu ga matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, tsang ra sai, ngu ai, shangwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau, jimban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu hka, ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung garai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law. Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim a tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan langnak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut jang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hka pai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na langnak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan langnak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan langnak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw, 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte RVA Jinghpaw Kachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nwa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tut nawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.